सेन मारी वडीती, मारी मंडळी वडीती प्रथम जय सेवालाल, जय सेवालाल। असो जय हिंद करतो मार कार्यक्रमेन सुरुवात करू जो, सुरुवात करे रो। हो, गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा। वा। गुरुर्साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अलंकावती महापुरी पुण्यभूमी पवित्र, तिथे नांदतो ज्ञानराजा सुपात्र। तया आठविता घडो महापुण्यराशी। नमस्कार माझा श्री सद्गुरु माऊली ज्ञानेश्वरा। जगद्गुरु सेवालाल महाराज की जय। बोल भवानी जगदंबे मातोसरी की जय। महान तपस्वी डॉक्टर रामराव महाराज की जय। दीक्षा गुरु प्रेम सिंह महाराज की जय। श्री रामचंद्र भगवान की जय। पवनसुत हनुमान की जय। गजानंद महाराज की जय। परम पूज्य लिंबाजी महाराज की जय। गुरुवर्य प्रेम सिंह महाराज की जय। बोलो रे भाई सब संतन की जय। तुन तू हाक मारुस गुणा मौवे। तो ना बलाओ बाबेरे माओ। आणो लागच अजेर गारिया माये। ए बासरे वाली माओ। वाह भाई वाह। कोळो मांडू चून ज्ञान भर। वीणा वाली माओ। बगु पडु चून दर्शन दे। याडी काच केरो उदक पुरेरी अन सारी रात जोत। पैदा करताणी भजन सिखाई। ए जल मेवाळी माओ। अरजे गुरु रे नमर। याडी भेटे जे रे हर देव। चल सुते जे रे बाबा। अन जगमग जोत। ओ हो, चराचर वास करेवाळ चैतन्य आदिमाया शक्ति। वाह। पारब्रह्म जगद्गुरु सेवा भाया। भाया। गोर समाजेन दिशा दशा वताय वाळो रामराव बापू। वाह। अन गोर समाजेन दीक्षारो छंद लगाया दीक्षा गुरु प्रेम सिंह बापू। वाह, वाह। अन हमेन जो ये भजनेरो छंद लगाया हमारे दादा श्री उमला नायक जी। वाह। अन हमारे नाना श्री गुरुवर्य प्रेम सिंह महाराजेर चरण कमलेन नमन करताणी। वाह। अंगेरे कार्यक्रमेन सुरुवात करू छु। पछ सेवा भाया हाक मारो। हवा। तोना हाक मारू सगुणा मावेली। मेरी लज्जा रखाड़ मेरी माया। सगुणा मावेली म्हणजे तम याडी। हा, ये बेटी जकोण से याडी। सगुणा मावेली म्हणजे दिकावता। हवा। सगुण म्हणजे दिकावता। वाह। ई नंगारा सगुण छे। छ। ई दिकारो छे। हवा। पण एर आवाज जो छे वो निर्गुण छे, ई आवाज केनी दिकाय कोनी। वाह। वो आवाजेमा आदीमाया सेवा भायाती बोली। वाह, वाह। वो आवाजेती सेवा भायाती बोली, जना सेवा भाया काई शब्द को। वाह। तू निर्गुणे माती बोलेती काम छेनी याडी। छे निकला। तू सगुणेमा आताणी मन दिखा। हव। तू जर सगुणेमा आताणी दिखाई, जना तारी भक्ति करू छु, भक्ति जे करू छु। जना पछ गोर समाजेरो असो लाल, असो हीरा भाटार नंगारा वजाय, काकरीर झांझे वजाय, अनि पानेर थाळी वजाताणी सरसी खोळान गजाय, सरसी खोळान गजाय। और सालू दिसब देव हाक मारा। पोवरा थिया जो, ओ मरे थिया जो, सेवा भाया रे, बाबा। मोती वाळो रे, थारे नगारा। ए भाया ओ, पोवरा थिया जो, मरे थिया जो, सेवा भाया रे, थारे नामेरो नगारा। मोती वाळो बाओ थारे। ए राजा जो रे आक मारो नावे न लगायो। पारी छोरी आक मारी वेतड़ू बचायो। ए बोल, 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 बोल। ए सेना साई वे जो दाई। मोती वाळो रे, तारे ना मेरो नगारा वाजो रे। ए राजा जो रे आक मारो नावे न लंगायो। ए बाबा। ए पारी छोरी आक मारी वेतड़ू बचायो। ए बोल, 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 बोल। ए सेना साई वे जो तारी दर्शन दे दो। सेवा माया रे, तारे ना मेरो नगारा वाजो रे। वाळो रे,तारे ना मेरो नगारा वाजो रे। ओ, हो, पोवराती आजो, उमरीती आजो। वाह। सेवा भाया, तार नामेर नंगारा वाजो। वाजो। पछी जो नंगारा पोवरान सामळतू आतो विये, हव। तो फक्त मुंडे साउंड सिस्टमेती। हव। ई आवाज पोवरा देवीन पुचतो विये। तो फक्त मुंडे साउंड सिस्टमेती। या आदिलाबाद डिस्ट्रिक्टेर माईज कोनी। हव। बाजू निर्मल डिस्ट्रिक्टेर माईज कोनी। कोनी। ई जो उमड़ी आदिलाबाद डिस्ट्रिक्ट छ, मुंडे साउंड सिस्टम अतरा पावरफुल छ। हाव नी। ई पोवरा देवीनज कोनी, स्वर्गेन भी साउंड पुचा सक छ। देख नी, आपण लोतोरिया गेते खानापुर मंडलेम, काई साउंड गाजरो भाऊ। एक नंबर साउंड। वाह। हम वतन वतन गेते वोड़ी। लोतोरिया गेते याडी। हमारी वाते हमनेन आटारी कोनी। अन काई बोलरे के लोग झड़परे कल्याण महाराज। ई वाते करतो करतो एर बापेरेन फोन आय। सही सही वात का जाम लबाड़ी खानी। खेद, खेद। ई भजन बोलतो बोलतो झिल्लेरो में भजन बोलरो, बोले बोले फोन आयगो। आयगो। वो माई काई ओरी वाते मन कोनी आटारी न मारी वाते वोन कोनी आटारी। वाह। ई फोन बापेरो वटायन, हलो दादा केरो। बापेन दादा के दिनो याडी, मार चूक वेगी वदन। आसे साउंड सिस्टम कई छ? कई छ? पण ये इचोड़ा, ये नरसापुरेरो इचोड़ा मंडलेरो साउंड सिस्टम जे काई छ। वाह। ई मुंडे साउंड सिस्टम छ। हनु ई मुंडे साउंड सिस्टमेरो मुंडे यूट्यूब चैनल। वाह। एन लाइक करो, एन सब्सक्राइब करो। वाह। अन एर बेल आइकनेन दाबो। वाह। जना ई जगेर माई आपणेर गोर समाजेर एक एक वाते आसो जगेन वताव छ। वाह। आज हरिनायक तांडेर माई भजन वेरो छ। वेरो छ। ये तो वेरो छ भजन, पण एक दी दन एन सारी गोर समाज कती भी विये। हव। ये मुंडे यूट्यूब चैनल पर कतरा सब्सक्राइबर छ को, वतरा लोक सवारी ये भजनेन देख छ, भजनेन। अब पेनार दादी दादार काळेम काई यूट्यूब कोनी वेतो न माइक कोनी वेतो, वो कुई बोलगे न कुई चलेगे को उंदेर पतो मालम छेनी। वाह। पछ सेवा भायान हाक मारा। हवा। हमार जो ई 3.5 हातेर नाव छ प्रभु, हवा। तार बिना हमार कोई वाली छेनी, वाली छेनी। अन येज नावेन लगाय सारू जूरी राजा हाक मारो। हाँ। जूरी राजार नाव डगमगारी ती। हवा। अन जूरी राजा हाक मारो, जूरी राजार नावेन खाली भाया डावळे हातेती लंगाय कछ। हवा, वरती पर लोट दिनो। ई गोर समाजेर इतिहास कछ। हवा। अन पारी छोरीर वेतड़ून मसोबा लागन पड़ो वेरो, वेतड़ू मरन पड़ो वेरो। हाँ। अन बाई जाते कम भगवानेर टांगेन धोके लाग। वाह। पछ मार वेतड़ू मरन छ करन कोनी की न बचन छ करन कोनी की, सेवा भाया आशीर्वाद दे दिनो। वाह, वाह। सेवा भाया आशीर्वाद काई दिनो? वोन आशीर्वाद आसो दिनो की तार जोड़ा अमर रिये बेटा कलागो। हवा। पण एवड़ी तो वेतड़ू मरन छ। वाह। तेरो जोड़ा भोड़ा लगाये बापू कला, मारो वेतड़ू मरन पड़ो छ। वाह, वाह। अन वात कस वे जाव छ, वाह। आगे चलती है गोली, पीछे होता है आवाज। हाँ, वाह। अरे साधु संत आंगे जर वात के दिनो नी, वाह। लार आवाज वे सवाई रेयनी, आवाज वे सवाई। उज सेवा भाया कार्यान किदो, वो तो वोर नाम येत कोनी गुण गाते। हाँ, वाह। वो गुण किदो, वाह। वो काम किदो करताणी ओर नामेर नंगारा वजारे, नंगारा जे। ओर सारू वोन हाक माररे छा, पोवराती आजो, उमरीती आजो। सेवा माया रे, तारे नामेरो नंगारा वाजो रे। मोती वाळो बाओ, तारेनामेरो नंगारा वाजो रे। ए, तारे नामेरो जावा झांझन नगारा। गोरखवा जाता रो अंगारा। ए, सेना साई वेजो, तारी दर्शन देजो। देवा माया रे, तारे नामेरो नगारा वाजो रे। टोड़ा वाळो बाओ थारे। नगारा वाजो रे। ए, तारे नामेरो जावा झांझन नगारा। ए, बेमारी कड जाव खाला जाया गारा। ए, सेना साई वेजो तारी दर्शन देजो। सेवा माया रे, तारे नामेरो नगारा वाजो रे। मोती वाळो बाओ तारे बाबा। नगारा वाजो रे। कथाणी विषय बदल। हाँ, राठोड़ बाबू, ये हमारे मोटबाप। हाँ, रेवाळ चिमनगुड़ी, हमारे मोटबापे सामती 51 रुपया देणगी, धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय शुरुआत। वाह। तो सेवा भाया तार नामेर वजावाचा झांझ थाळी न नंगारा। वाह। हमार बेमारी काढदेस बापू, खालाचा तार अंगारा। हाँ। तार अंगारा मा वडी ताकत छ। वाह। तार अंगारा मा वडी ताकत छ, कवड़ी मोट बेमार रे त कम वे जावछ। वाह, वाह। और साथो साथ गुलाब सिंह रेवाळ वानोळा, ये बाप, हाँ, रेवाळ वानोळा, ओ तांडेर नगरीर नायक, ये नायक साहेबे सामती हमनेन 51 रुपया देणगी, धन्यवाद, धन्यवाद। एक 200र नोट आई छ अन एक 100र नोट आई छ अन ओ माई 50-50 एर घाटो छ। पछ मार मोटबापे 150 देवणो न नायक साहेबे 50 देवणो, जर चिल्लर हुए तो दाचा, नी तो परबा दीदी। मारा 200 दे दे, उंदेन वो करलच। पछ आजी वो वानोळा कत छ न चिमनगुड़ी कत छ, उंदेर मत लगावा, आपण आपण हिसाब पर बात देखला। पछ सेवा भाया तार नामेर अंगारा हम खावाचा। वाह। हमार बेमारी काटेवाळो तू छी। तू छी। तू गिरधारी छी। वाह। तू निरंकारी ब्रह्मचारी। वाह, वाह। ए, गामे गामे म बापू वेगेच पुजारी। ए, वाह भाई, वाह भाई, वाह। सेन साई वेजो तारी दर्शन देजो। नगारा। ए, तू निरंकारी भाया तू ब्रह्मचारी। गामे गामे मंदिर वेगेच पुजारी। ए छोरा। ए सेमा सात भराजो, तारी दर्शन देजो। सेवा माया रे, तारे नामेरो नगारा वाजो रे। कोसी वाळो बाओ, तारेनामेरो नगारा वाजो रे। तू निरंकारी बाल ब्रह्मचारी। वाह। कई गामे मंदिर तार छ पुजारी। हव। पछ कई गामे मंदिर छ, आज हरिनायक तांडा मंदिर बंदरो छ। हव। पण आई बाहेर झंडा छ। छ। तार गामे, तार गोर समाजेर जे काई गाम छ, वाह। वो नगरीर माई मंदिर नई विये तो झंडा छ, दी झंडा। हव, वदन ओड़ी गेते भजनेन। हव। हमार ज्ञानू महाराज, सुनील महाराज, वो गामे वो माई मंदिर, एक नंबर मंदिर छ। छ। तेरवी, वो तेरवी, उंदेरी तेरवीज अलग छ। हावने। पण संत तेरवी कुणसी के, नव इंद्रिय, दहावो द्वार, 11वो मन, 12वी बुद्धि छ। वाह। आज 12 दन वेगे मामान चलेगो। हाँ। आज 12वी बुद्धि छ, भगवानेर नामदान वेरो छ, सवारेर 13वो भगवान छ। टीटीएन छुटी कर महाराज। कथाणी, हाँ, ये नगरीरो नायक रमेश जादव, ये हमारे काका सामती हमनेन 101 रुपया देणगी। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय शुरुआत। वाह। गत कस वेगी छ। हवा। संत के तेरवी। वाह। अब पेनार आपणे डोकरी डोकरा 5 दनेम, 9 दनेम करतेते कच, पण तेरवी भरपूर वेती विये। हवा। ये शरीरेर माई जो छ नऊ इंद्रिय। वाह। ये शरीरेम नऊ इंद्रिय। कच्छ रे? दहावो द्वार, वाह। 11वो मन, वाह। अन 12वी बुद्धि। वाह, वाह। आज भगवानेर बुद्धिती आपण भगवानेन भजरेचा, न सवार 13वो भगवान छ। वाह। ई साधु संत बताय छ। पछ हमार सुनील महाराज कई पोथी वता वतान वाच वाचन बेठो छ न, हाँ। वतेरी तेरवी गेते, हाँ। वाह। हमार दादा लेगो हमनेन। कालेनज मरो ऊ दादा। अब मार दादार साडू कालेनज मरो न आजच जागरण न सवार तेरवी, 3 दनेम तेरवी खलास। भुंज भांजन काट कुटन अन खरिया एवढी ती फेरन, एवढी ती फेरन। ज्ञानू महाराज परेशान। अशी तेरवी भी वेगीच, पण संत के, वाह। तेरवीच करेर विये तो 13वो दन भगवान मळच। वाह, वाह। ये बापून सवार स्वर्गेम घंटा वाजच, घंटा। वाजच। पछ बापू चलेगो। वाह। मनक्या जावच। हव। पण लार काहीतरी कीर्ति मेल जावच वो, संत के। वाह, वाह। मनक्या जावच। सूरत से कीरत बड़ी, बिन पंख उड़ जाए। वाह। ये सूरत से कीरत बड़ी, बिन पंख उड़ जाए। वाह। सूरत चली जाए परंतु मानव कीरत कभी ना जाए। वाह। मनक्यार कीर्ति कनाई जायेवाळ छेनी। वाह। अन ओरो नाम वाई वेवाळो छेनी, वाई वेवाळो। छेनी। हाँ, रमाकांत जाधव, ये हमारे फूफा सामती। हाँ, इंदेर सामती 51 रुपया। अन हमारे दादाश्री उमला नायक जी, हमारे दादा सामती 51 रुपया, से भरती वेगे बेनोई जो। हाँ, 51-51 रुपया। ससरे सामती 51, जमाई सामती 51। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय शुरुआत। वाह। पछ बापू चलेगो, 12 दन वेगे। वेगे। बाप कत खारोच, कत पीरोच, एर पतो केनी। छेनी। अन एर मिसकाल केनी। जायेनी। हाँ, ये विषय बदल। हाँ, हमार दादी सीताबाई, मार दादार भेन। हमार दादी पेंशन मळी कोनी छ काई को, 21 रुपया दिनी। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय शुरुआत। मार दादान कालेन पेंशन मळी छ। हाव। दादी तोन मळी छ, कोनी को, मन मालूम छ, पण तार भाई कालेनज पेंशन मळी छ। वाह। ओर मायेर नोट छ ऊ। हाव। तोन मळी कोनी छ, जेती 21 दिनी, ठीक छ। वाह, वाह। तो आज बापू चले गो। हाव। सवार बा याडी जायवाळ छ। छ। आज काका चले गो। सवार काकी जायवाळ छ। आज दादा चले गो। सवार दादी जायवाळ छ। आज नाना चले गो रे। सवार नानी जायवाळ छ। आज फूफा चले गो। परमेदन फूफी जायेनी आवो। सेन जायेर छ। वाह। पछेत रेन कोई कोनी आये। हव। पछ सेन जेती ती जायेर छ। वाह। पछेत रेन कोनी आये। हव। येर सारू संत के, येर सारू संत के। वाह। काळेती सावधान रेणो। हव। ओन संत के। वाह। नाशिवंत देह, नाशिवंत देह जाणार सकळ हो। वाह। आयुष्य खातो काळ रे, सावधान। वाह। जतरा मनक्या जीवनेम सावधानी बाळगच। हव। वतरा दन मनक्या बचच। वाह। वतरा दन मनक्यारो आयुष्य बचच। हव। पछ आज बाप चले गो, सवार सेन जायेर छ। वाह। ओर सारू आज धी बेटी एक बेटा झुरच। वाह, वो वाह। बापेर मूर्ति जगेम दिसेनी जगेर माई। दिसेनी। करण भजन कछ, हमारे नायकेरी माड़ी अब सुनी रेगी, सुनी रेगी। आंगणे बाबा बोली जाएनी। बाबा, ए माड़ा, एबाबा बोली जाएनी। ए मारे बाबलेरी माड़ी आज सुनी रेगी, हाँ। रेगी, ए आंगणे मा बाबूजी जाएनी। ए माड़ा, ए मा बाबूजी जाएनी। ए 12 दन वेगे बाप चले गो सोडन। ए 12 दन वेगे बाप चले गो सोडन। अब आए नी ज्ञानी ओटो भरन। अब आए नी ज्ञानी ओटो भरन। अब आए नी ज्ञानी ओटो भरन। ओरी मनेरी आशा मने मरेगी, मने मरेगी। बाबूजी जाएनी। ए बाबूजी जाएनी। बाप चले गो छोडन। अरे 12 दन वेगे बाप चले गो छोडन। अब आयनी ज्ञानी ओटो फरन रे। अब आयनी ज्ञानी ओटो फरन। अब आयनी ज्ञानी ओटो फरन। थोरी मनेरी आशा मन मरेगी, मनमरेगी। अगरे बाबा बोली जाएनी। हाँ। बाबा बोली जाएनी। ओ हो, कीर्तने विषय बद्दल हमारे काका श्रीकांतराव, रेवाळ हरितांडा, ये हमारे काका सामती 101 रप्यार देणगी आई, और साथों साथ, हा, पवार सुरेश, रेवाळ नाकातांडा, ये पवार साहेबे सामती 51 रप्यार। हा, राठोड मोहन, मार मोटबाप, हा, नरसापूर आणि चिमनगुडी। ये हमार मोटबाप चिमनगुडी सामती 25 रप्या, नरसापूरे सामती 25, 51 रप्यार भरती। हा, ये मार भेनोर फूफा अन मार मोटबाप रामा, रेवाळ नरसापूर। ये हमार भेनोर फूफा अन मार मोटबापे सामती 51 रप्यार देणगी आई। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। ये मार बाबू मोटबापेन 151 द अन जना नायक साहेबेन 51 द भेनोई जो। नीतर परभाती हिसाब मांगे लग जाए। तार भी दे दाचा हिस्सो, फर पट पट। ए आंगणेमा बापू दिसायेनी। ए वाह, वाह। मा बापू दिसायेनी। ओ, हमारे नायकेरी माड़ी अब सुनी रेगी। ए सुनी रेगी। ए मळा, ए मा बापू दिसाए नी। आज ए आंगणे मा बापू दिसाए नी। आज ए मळायेर माई से दिसारेच। वाह। आज ए मळायेम से दिसारेच। वाह। हा, आडे शिवा, ये हमारे फूफा। ए, सोके दनी और। हा, ढाबा, ये हमारे फूफा सामती 51 रप्यार देणगी आई। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। वाह। आज मारे नायक ये मंडापेम दिखेनी। हा, वाह, वाह। ये गामेम दिसेनी। हा, वाह। पछ कत जावो तो कत दिसेवाळो छ? वाह। कती दिसेवाळो छेनी, कती दिसेवाळो। छे नी। हा, सूर्यकांत जाधव, तार काका अन मारो फूफा, इंदेरे सामती, हा, 101 रप्यार भरती, भेनो हानू लातो जो भरती। हा। हा। धन्यवाद, धन्यवाद, चालू विषय सुरुवात। वाह। हा, तो आज 12 दन वेगे। वेगे। बाप चले गो छोडन। हव। आयेनी ओटो फरन। वाह। पछ मनक्या कई चले गे। कई चले गे, राजा चले गे, महाराजा चले गे। पछ होटो कोई आयेच कई? कोई कोनी आये। कोई कोनी आये। वाह। कोईज कोनी आये अन कोई आयवाळ छेनी। वाह। आज उ बाप चलेगो तो सवार ओर लार सेन जायरो छे। वाह। पण वोन होटो आयरो छेनी, आयरो छेनी। पछ गत कस वेगी, बेटी रोव, बेटा रोव, रोव नाती पोत। ए, बेटी रोव, बेटा रोव, रोव नाती पोत। आंगणे म बेटे बापू तार गन गोत रे, आंगणे म बेटे बापू तार गन गोत, आंगणे म बेटे बापू तार गन गोत रे। बाप सभा छोड़ अब अत आए नी। आए नी, आंगणे म बापू जी आए नी। ए मराए बापू जी आए नी। ए बेटी रोव, बेटा रोव, रोव नाती पोत। अरे बेटी रोव, बेटा रोव, रोव नाती पोत। मंडपे म बेटे बापू तार गन गोत रे। मंडपे म बेटे बापू तार गन गोत। मंडपे म बेटे बापू तार गन गोत। बापू चले गोटो भर आए नी, आए नी। आंगणे म बापू जी आए नी। वापटे। आए म बापू जी आए नी। हा, राठोड देवकाबाई, रेवाळ नाका तांडा। ए याडी सामती हमने 101 रुपया देणगी है। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय शुरुआत। वाह। पछ बेटी रोव, बेटा रोव, रोव छ गणगोत। वाह, वाह। तार मंडपेम बेटे बापू। आताणी गणगोत। हव। पछे गणगोतेर माहिती एक आसो गोत गमागो छे। हव। एक आसो हीरा गमागो छे। गमागो तो ओरो पत्तो छेनी। पछ 12 दन वेगे, ओरो पत्तो लागरो कोनी। वाह। अन लागे भी वाळो छेनी, लागे भी वाळो छेनी। आया वैसा जाएगा। वाह। राजा रंक फकीर। वाह, वाह। कितने सिंहासन चढ़ बैठे, कितने पहने जंजीर। वाह। आव जु जाणू लागच, राजा रो, महाराजा रो, गरीब रो, हरीब रो, मोटो रो, नानक्या रो। वाह। मनक्या भलाई नानक्या रेद। हव। अन मनक्या काळो रेद। गोरो रेद। अन गोरो रेद, अन कसोई रेद। वाह। वोन जर आवडगो। वाह। जो आवडे सर्वांला, तोच आवडे देवाला। वाह, वाह, वाह। मनक्या जर जगेम सेन प्यारो वेगो, भगवानेन प्यारो वच। हव। जो आज ए रमेश मामा सेन प्यारो वेतो। वाह। जो भगवानेन प्यारो वेगो। वाह। भगवान ओन झलन चलेगो, झलन चले लेगो। जाए नी चिठी होत, जाए नी संदेश।वाह, वाह। ए, जाए नी चिठी होत, जाए नी संदेश। बापू चले गोवा सो देश। हे बापू चले गोवा सो देश, बापू चले गोवा सो देश। बाप चले गोडो भर आए री। आए नी रे, आंगणे मा बाबू जी जाए नी।वा जोड़ी वा। ए मळाए मा बाबू जी जाए नी। ए, जाए नी चिठी होत, जाए नी संदेश।बाबा।अरे जाए नी चिठी होत, जाए नी संदेश। बापू चले गोवा सो देश। बापू चले गोवा सो देश। बापू चले गोवा सो देश। बाप चले गोडो भर आए नी। आए नी, ए आंगणे मा बाबू जी जाए नी। ए मळाए मा बाबू जी जाए ओ, पछ बाप चलेगो, आप फरन आयवाळो छेनी। वाह। करताणी विषय बद्दल। हा, चव्हाण हरी, नाका तांडा, ए बापू सामती 51 रुपया, आर करण, तुलसीपेठ, ए भिया सामती 51 रुपया, जे रमाकांत, नरसापुर, हमारे फूफा सामती 51 रुपया, आर संतोष, चिमनगुड़ी, हमारे भैया सामती 51 रुपया, 51 रुपया देणगी है। धन्यवाद, धन्यवाद। चलो, विषय शुरुआत। वाह। पछ जायनी चिठी होत, जायनी संदेश। आसो देश वो बापू चलेगो। अरे जर बापू रिसान बेटी घर चलेगो व तो आपण तीन तीन वेळा मोट भेनेन, नानकी भेनेन फोन लगावते। ओन से फोन लगान पूछ लेवाळ ते। हव। जर ए मामान जर कोई पोलीस स्टेशनेम घाल दिने व तो सरपंच उपसरपंच जान तुरंत छुडान लावते। नायक कारभारी जान छोडा लेले आते। वाह। पण असे देशेन चलेगो तो जायनी चिठी, जायनी संदेश, मामा चलेगो असो देश। वाह, वाह। वो देशेती होटो फरन कोई छोडायेन आयवाळो छेनी, आयवाळो छेनी। पछ मनक्या जीवनेर माई चार दन अभिमानी करताणी। वाह। चार दन जगेती रिसाताणी कुण काई लेगो छ, तो तम हम ले जाया। वाह। कोई ले जायवाळ छेनी। करताणी एक भजन छे। कुण काई लेगो छे आतेती रे, कोई काई लेगो छे आ देतीरे, कोई। ए भ्यो गुण गाई लेगो जया दे धीरे गोई। गुण गाई लेगो जया दे धीरे। ओ हो, कुण काई लेगो छ आतेती रे। वाह। कोई छोडायनी तोन मोतेती। वाह, वाह। जर तोन मोतेती कोई छोडायवाळ वेते तो ए मामान कोई तरी छोडा लेवाळ वेते। हाव नी, मुंड्यांग आडमान हुबर जाते यम राजा कन। यम राजा कन आडन हुबर जाते। वाह। पण एक माटी हुबरो कज मामा। हव। पछ जना मनक्यार काळ आणि वेळ भळ जाव छेनी। वाह, वाह। पछ वो मनक्यान जाए बिना जमेज नी। असो एक होशियार माटी रे। वा। जो मामान लेन यम आयो, वोज माटीन मामा यम लेन आयो। आयो। वो माटीन यम लेन आयो दादा। वा। वो माटीन यम लेन आयो। वा। पछ यम आताणी केदिनो, आब जावा भागला, अब तार वेळ आती वेगी। हव। अब जाणू लागे छे। वा। जरा पछ ऊ माटी ये तो होशियार। हव। जरा ध्यान देन सांभळो याडियो। ए याडियो, कांई रुएर छे, कोई तो सुगी कोनी। खूब दूरेती आए छा। वा। रडते पडते। हवा। पेलो छे याडी। एक असो होशियार माटी वेतो। वेतो। म्हणजे केरी हातज लागे देनी। हवा। पछ एन यम एक दन लेन आएगो। आयो। एक दन यम लेन आएगो। वा। पछ यमराज कछ, चाल भागला, अब तार कागद फाटेवाळो छे। हवा। तोन ए जगेती स्वर्गेन जायेरो छे। वा, वा। पण तारो येत कोई कांई छेनी के लागो। हवा। जना ई माटी होशियार र। ई यमराज कांई कलाव म यमराजेर। याडियो बंडा मत, दसेक फूफी, मोटियाडी, काकी, बहनोई, दसेक ढीलोन रे। रकम देने राजस भळीज महाराज वो। पछ एक वात आज छे मामा। वा। अब उत्ते खुर्ची बेठे जेकोण उंदेर वाते खुड़ जाओ छे। हवा। अब आपण आए, राम राम कीदे। कीदे। कसे ठीक कांई छे, खुशाल कांई छे, पूछ लेन बेसगे र वो। हवा, वो बेसगे। आब वो 12-1 बजे ताणू उठे ही नी, केती बोले ही नी, चुई करे नी, चाई करे नी। हवा, ठंडी लागरी वी तो घर भी जाए नी वो। पण इंदेरी वाते खुटे ही नी। हवा। अन केनी आटाए नी। असी वाते रे। उंदेरी वाते उंदुनज मालम मारा। उंदेरी वाते उंदेनज मालम, उंदेरी वाते कना खुटचन कांई को। पछ असो माटी होशियार रे। वा। यमराजेन के लागो। वा, वा। बापू कलाव, मार एक नेम छे। नेम। तू मन लेन आय छी, म तार लार आऊं छूं। आऊं छूं। आऊं छूं, पण मार घर तोन जेवण करणो लागे छे। हवा, म तो भूके केनी मेलूनी कला। मार घर जेकांई पई पामण आव छे, म भूके मेलूनी, तरसेई मेलूनी कलावो। यमराजेन पाणी देदिनो, पीलदो, चाया देदिनो, पीलदो। वा। अन पुरनेर पोळी बाईन करा नाको, यमराज खालदो। हवा। पछ यमराज के, चा भागलाव, आब जावा, तार वेळ वेरी छे। वा। बरोबर हाजरी देणो लागे छे नी। हवा। चाल के लागो, जावा। जना माटी कछ होशियार। वा। कोनी कोनी महाराज के लागो। तू घडीक आराम कर कला, हानू तो जाय दूं नी। आब ऊ यमराज कांई पोळी एकज खादो वे कांई, ऊ खादो 50 पोळी। हवा। बाईन कर करन कटाळो आवगो। आयो। 50 पोळी खादो अन मेणू चडगो ना आब। माटी के लागो, यमराज दसेक वेळा विश्रांती लेल भागलागो। वा। ठीक छे, विश्रांती लूं छूं। लूं छूं। ओन गादी गलीचा घाल दीने, विश्रांती दे दीने। वा। अन यमराज सुतो तो सुतो, एक दन कोनी मामा, पाच दन सुतो। हवा। पछ माटीन विचार आय। वा। ई यमराज आबज उठे सरीको छेनी के लागो। मार कागद ऊपरती छ कलावो, मार कागदेन फाडन हेटेती घाल दूं। वा। पछ ऊ माटी कांई कीदो, ओर जे कागद ऊपर वेतो। हवा। वो कागदेन फाडताणी हेटेती घाल दिनो, हेटेती जे। हेलो। पछ कागद हेटेती घालते सात पछ यमराज उठो। उठो। अब यमराज उठो, ए माटीर विचार ओन कांई मालम छेनी। वा। पछ यमराज उठो। वा, वा। अन जाताणी वो जो पुस्तक लायो तो वो पुस्तकेन गाटो। वा। अन पुस्तके माईर कागद खोलो। खोलो। वो माटीन कछ। वा। भागलागो, म आबे ताणू ए जगे माईती कतराको लोकुन लेगो। लेगो। पण कोई खराय कोनी न कोई पराय कोनी के लागो। पण कोई पूछेज कोनी न के लागो। वा। तू तरी खराय के लागो। वा, वा। पण तोन म लेजावनी भागलागो। वा। तार नामे दूसरो कोई विये तो म वोन देखूं छूं के लागो। हवा। पछ यमराज कांई कीदो, तार नाम ऊपरती छे भागलागो। म फेरूं छूं कापी। अब ऊपरती देखूनी कला, म हेटेती देखूं छूं, हेटेती। देखूं छूं। अरे जर मनक्या कतराई घुसो। वा। ई मनक्या जर काचेम भी रिदो तो एक दन जाणू लागे छे, तम कांईज लेजावो नी, पिवसी कांई घर नती मेली आई। हवा, छ सोबत चाब। कुण काई लेगो जया देरे, कोई जोड़ा ये नी जोड़ मोदे दी रे। काई लेगो जया दे दी है। कोई जोड़ा ये नी जोड़ मोदे दी रे। ए ब्याओ, आयो एकलो बिया एकले ना जाणो। ए जरदन जगे माया जोग जाणो। ए बोल, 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 बोल। ए पाछ पाप पुण्य गण जया देती रे कोई। जोड़ा ये नी जोड़ बोले दी रे।कुण काई लेगो जया देती। ए कोई जोड़ा ये नी जोड़ बोले दी रे। ए ब्याओ, आयो एकलो, एकले ना जाणो। अन चार दन जगे माया जोग जाणो। ए बोल, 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 बोल। ए पाप पुण्य गण जया देती रे। कोई जोड़ा ये नी जोड़ मोदे दी रे। वाह,वाह, वाह। कोई आयो छी एकलो, एकले न जाणो। हा, ए विषय बद्दल हमार मोट्याड़ी, हमार मोट्याड़ी सानाबाई, उंदरे सामती हमने न 101 रुपया देणगी आहे। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय शुरुआत। वाह। दोई मोट्याड़ी 50-50 दिनीच महाराज। हा, अब सेज मोट्याड़ी छो, सेज मोट्याड़ी सामती आओगे। हा, आए दो याड़ी, सेज। अब देवाळी विये तो दूसरी दिये, निदान अब वेगीर बात मामा। हवा। पछ आयो छी एकलो, एकले न जाणो। वाह। चार दन जगे मनक्या आछो वाग जाणो। वाह, वाह। पछ मनक्या जर आछो वागो। वाह। ए बहनो, एवढी बलारी छ रे। हा, तू छोड़ दीच एवढी, मा आऊ काई याड़ी। पछ मनक्या, वाह, जीवणे माणू काहीतरी नाम कर जाणो। मनक्या आछो काम कीधो, आछो नाम वच। वच। मनक्या आछो काम कीधो, आछो नाम वच। आछो नाम वच। एक माटी आसो नासिया वेतो। हव। उ कुणसी गामे नास्या। हव, ओर नामज नास्या। ओर नामज नास्या, नु करज काम नास्या। वाह। जयवंतराव महाराज, उ कामज करे नास। वाह। अब तू छी गाम गाम फररोची। हव। काहीतरी आछो तार बुद्धि छे, आछो काम करीच करन तोन लोग राम राम करे छे। वाह। जर तू भी जर खराब काम करे तो लोग नास्याज केदे छे। हव। जो एक माटी तगड़ा वेतो, बलवान वेतो, माती मोटो कोई छेनी, मज मोटो करन लोकुर नास करू करे। हव। केरी बेटीर सगाई वे देनी। वाह। केरी बेटार वाया वे देनी। वाह। अन, वाह, गामे म आछो कार्या वेरो वे, वो आड़ लकड़ीज घालू करवू। हव। असे माटीर नाम पाड़ मेले, ओ नास्या। वाह। ओ नास्या केरे जना, ओ माटी कत तमने धन्य भा कला, हाथ जोड़ू छू, म टांडे माहिती चले जाऊं छू। हा, म गामे मज रूनी के लागो। पछ घरेवाळ के दिने, हम राचा के लागो, तू दूसरे गामेम घर देखन आजो। वाह, वाह। ओन अनु वाट लगाय। हवा। पछ ऊ माटी वाटेती जालो, पैदल जारो, जारो। वाह। अन ओन एक खाळिया भळो। भळो। ओ खाळियान देखन एन काई तरस लागी। वाह। जारो छू कला ओ पाणी पीलू। पछ माटीन काई करेरो? ओत बाई बापड़ी पाणी भरेन गीती। वाह। पाणी भरेन गीती। वो, वाह, काई कर मेली, दी वेरी खोद मेली, अन पाणी वेरी खोदते कम कोनी का गदळो वच। हवा। अब तम वेरी पीज मेली छो, अन कोई पी मेली कोनी। वाह। अब मार दादीन तो पक्को मालम छे, वेरी खोदते कम पाणी गदळो वच। वाह, वाह। वेरी खोदते कम पाणी गदळो वेगो, वो बाई बापड़ी काई कीधी, छेंडी में बेसा भेनो एवढी जोरे। हव। इदी एवढी बला रे, एवढी हनु का कररोची। छो मिनार झड़ी एवढी लागी चाब, एवढी फर। हा, पछ वो बाई बापड़ी बेसगी जान। वाह। ऊ माटी कोनी के। हवा। काई करेरो? वाह, वाह। रुंगळाम जायरो, हाथ पग धोयरो न वेरी मायर पाणी पियेरो। पियेरो। पण यी नासिया माटी काई कीधो, दोई वेरी वेती, दोई वेरीम दी टांग घाल दीनो। वाह। अन दोई टांग हाथ पग धोरो। हवा। वो बाई बापड़ी वेला वेला ती बापड़ी कोनी उंदाळेर दन तावड़ेर माय वेरी खोदन नेमका जान बेठी। वाह। अन ई जान दोई वेरीम टांगे मेल दीनो। मेलो। पछ वो बाई ओतेती हाकारी, ए नासिया कलाओ हिड़ा कतेती आयो मरो मरा की। गामेम नास किदो तो किदो, वेरी सदा नास किदो। उदे रात्रा मालम छेनी पण नासिया के दीनी। वाह। नासिया के दीनी, पछ माटी किदो। वाह। हाथ पग धोलदो, पाणी पीदोज कोनी, ओ बाईउ कन गो। गो। बाई, तमनेन हाथ जोड़ू छू के लागो। हवा। मन मारेर विये तो मार दो। पण कतराई भांडेर विये तो भांड दो। वाह। पण म तमने एकज वात पूछू छू के लागो, एर समाधान मन तम दो। वाह, वाह। जरा पछ वो बाई कच, तू हमार नास कर नाको छी, नासिया हिड़ा कलावन आजी काई पूछे छी के लागो। वाह। जरा पछ माटी पूछो। हवा। म तमार ढेर किदो कलाओ खराब काम। वाह। पण नेमका मार नाम नासिया छ करन तमनेन को छ कुण के लागो। वाह, वाह। माटी ई प्रश्न पूछो। पूछो। जना मनक्या जे काई आछो काम करे छे, ओर नाम आछो वच। वाह। अन कती जर नास करू कीधे तो ओर नाम नासिया रच, नाम कोई केई नी। हवा। जसो काम कराचा वसो नाम वच, वसो नाम। करताने विषय बदल, चव्हाण हरी नाकातांडा, ये जनार छे काई? ये राइट मार देरो बेनोई। हा, हा, आर बाबू वानोळा, ए बापू सामती हमने ना 51 रुपया, आर दत्ता नाकातांडा, ए भिया सामती हमने ना 51 रुपया, पवार गणेश रेवाळ उटनूर, ए बापू सामती 101 रुपया, अन आर दशरथ नरसापुर, हरिनायक तांडा, हमारे मोटबापे सामती हमने 51 रुपया, अन जे गेमा हरिनायक तांडा, ये हमारे मोटबापे सामती हमने 51 रुपया, अन जे लक्ष्मा हरिनायक तांडा, ये हमारे बापू सामती हमने 51 रुपया देणगी आहे। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। वाह। एवढी दिला आहे कोणी? एवढी जारो छ। पछ मनक्या जीवणे मा आछे काम करो। वाह। आछे काम करगी, ओर गुण आप गावा। हवा। हबल महाराज एक नंबर को, ओन दी भूख छे। छे। वज महाराज एन कोनी, ये जगेर माई जतराई भजन बोल रे छे, दी भूखे छे। दी पेट छे याड़ी, लार एक, आंग एक, इंदुर पुटे लार एक पेट छे। पुटे लार रेनी रे, ई मुख छे, एक पेट। वाह। ई भगवानेर नाम लेन छे। हवा। अने यदि जसो चीज खावाचा वसो जिराये सारू ई पेट छे। वाह। पछ महाराज जसो को जू सेन दी पेट छे। छ। पछो दी दी पेट कुणसे संतेन वेते, एरो गुण आपण गायरो। वाह। हा, ए विषय बद्दल, हा, दत्ता, लता, नीता, हा, भुरकपल्ली रेवाळ, हा, ये बापूर छोरी, ओ बाई सामती हमने 51 रुपया देणगी। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। वाह। ये जीवनेर माई तरेर वे तो भगवानेर नाम छे। वाह। पछो भगवानेर नाम लेताणी तरन चले गे, उंदेरो गुण गावा। ओर सारू संत केरे छे, हरि नाम लेलो वळकना चालो रे सजन भाई। देवेरो नाम भारी मीठो छे। देवा नाम लेलो वळकना चालो रे। वाह, वाह। भाई देवेरो नाम भारी मीठो छे। ए हरि नाम लेलो वळकना चालो रे। वाह, वाह। भाई देवेरो नाम भारी मीठो छे। हरि नाम लेलो वळकना चालो रे। वाह, वाह। भाई देवेरो नाम भारी मीठो छे।ओ, ओ करताणी विषय बद्दल जादव कार्तिक, ए बापूरो बेटा, ओ भिया सामती हमने न 51 रुपया देणगे। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। वाह। हरि नाम लेलो वळकन चालो रे सजन भाई। देवेरो नाम घणो मीठो छे। पण देवेर नाम घणो प्यारो छे। वाह। देवेर नामेम सत भरो छे। भरो छे। पछ वोन जे काई लीधो छे, ऊ मनक्या ए जगेम तरो छे। वाह। पछ भगवानेर नाम लीधे कोण? वाह। हरिरो नाम लीधी याडी मीराबाई, याडी मीराबाई। ए वाह, वाह। ए बाप दीनो जेर वो जेरे न पचाई ज्ञानी जेरे न पचाई रे। ए बोल, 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 बोल। ए जेरा पिए दानी मौत कोनी आई रे सजन भाई देवेरो।हेलो।नाम भारी मीठो छे। सेवा नाम लेलो वळकन चालो रे। सजन भाई देवेरो नाम भारी मीठो छे। ए हरि रो नाम लीधी याडी मीराबाई, ज्ञानी याडी मीराबाई रे। वाह भाई, वाह भाई, वाह।ए बाप दीनो जेर वो जेरे न पचाई रे, जेरे न पचाई। ए बोल, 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 बोल। ए जेर पिए दानी मौत कोनी आई रे सजन भाई। वाह, वाह। हरि नाम लेलो वळकन चालो रे। हाँ। ओ, ए विषय बद्दल, हाँ, रवि राठोड जामड़ी, ए बापूरो साळो, ये हमारे काका सामती हमने 51 रुपया देणगे। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। हरिर नाम लीधी याडी मीराबाई। हवा, ये याडी मीराबाई छेनी बेटी। अबेर नाम पाड़रे छे मामा। हवा। पेनार नाम वेतो मीरा याडी। हवा। मीराबाई, जनाबाई, सकुबाई असे भगवानेर नाम गाई। गाई। अन जगेर माई तरन गई। वाह। ये तरताणी जामेली छे। हवा। पछ पेनार डोकरीर नाम छे यमुना। यमुना। अन अब भी कही जाग छे यमुना। हवा। पछ नामदेर यमुना छे। छे। नामदेर यमुना छे, घर दारेम पामण आवगो तो एक लोटा पियेन पाणी देनी, पछ नाम यमुना रखाड़न काई फायदो? कोई विये तो झड़पो याडी यमुना, हनू कूं बोल। कसेन झड़प रे, मार नानीज छे यमुना। लगाओ, म कोई। मार दोई नानी देवीज छे, एक यमुना छे, हवा, अन एक देवका छे। वाह। दी नानी छे मार। छे। एक नानी यमुना नदी छे, हाँ, अन एक नानी कोनी कृष्णा भगवानेरी याडी देवका छे। वाह। पछ मन झड़पिये कुण, मार नानी नाम म लेरो छूं। वाह, वाह, वाह। कसेन मारा मामा मने। हाँ। पछ नामदेर गंगा छे। छे। तमने न हमने सेन मालूम छे, गंगा मजे नदी छे। नदी छे। गंगा मजे नदी छे। हाँ, खळखळ येवरी छे। ऊ खळखळ येवरी छे, पछ नामदेर गंगा छे। वाह। भेनो, नामदेर गंगा छे, पण पामण आवगो, एक गिलास पाणी देनी, चाया परायनी, पण गंगान काई करा? वाह। देख याडी गंगा। वात हनू वेजारी छे। वाह। पछ नाम देवेर रकाड़ेती फायदो छेनी, काम करणो लागे छे, काम करणो। जे काई मीरा याडी वेती, भगवानेर नाम गाई, वाह, सत्संगेर माई घुगड़ी रमी। हवा। पछ बाप जो रतन सिंग राजा वेतो, वोन लोक चढ़ाये लाग। हवा। पछ चढ़ा चुड़ीर माई बाप कोनीक जेरेर प्याला दे दीनो। वाह। अन बेटीन कोनीक मरत जो के दीनो। हाँ। पछ मरत जो के दीनो, पण बेटी काई कीधी? वाह। जेरेर प्याला हातेर माई लीधी। लीधी। अन भगवानेर नाम लेताणी पीधी, नाम लेताणी। पीधी। हाँ, राठोड भारत सवाईराम, उंदेरे सामती हमने 51 रुपया देणगे। धन्यवाद, धन्यवाद। हा, मुरकपल्ली ए बापू सामती हमने 51 रुपया देणगे। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। वाह। पछ जगेर माई असे नाम गाताणी कही चलेगी। वाह। पण तमार हमार गोर समाजेर माई हरिरो नाम गाई याडी। ए, हरिरो नाम गाई याडी सामका माता, ज्ञानी याडी सामका माता। ए वाह, वाह। ए वाया माई अन्नपुराई देख ओरी सता बिया देख ओरी सता। ए बोल, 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 बोल। ए, हक मारी वो मोरे वाले नारे सजना। बाई देवेरो नाम बारी मीरो। हरी नाम ले लो वळकन चालो रे। सजना बाई देवेरो नाम बारी मीरो। ओ करताणी विषय बद्दल, खरो खास भगवानेर नामच जगेम छे। वाह। हा, मार भी टाइम कन आवगी। हा, पवार रामजी रेवाळ जांभळी, ए बापू सामती 51 रुपया, ए लक्ष्मण हरिनायक तांडा, ए बापू सामती 40 रुपया, तानाजी ताटंबा, ए बापू सामती 21 रुपया, आर सकाराम मुजग्या, ए बापू सामती 51 रुपया, अन जे गंगाधर रेवाळ बुग्गाराम, ए बापू सामती 51 रुपया, श्रीकांत रेवाळ बुग्गाराम, ए बापू सामती 51 रुपया देणगे। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। वाह। अन अबे ताणो मार भजन हुयो, पछ वेळ रियो तो पछ भजन करिया। जास्त का बोलावे, लोभास आवे, लार भी बोलेवाळ भक्त महाराज छे, हमार फकीर नायक तांडाती सुनील महाराज, ज्ञानेश्वर महाराज भी आमेले छे, अन आणि सुभाष महाराज भी आमेलोज के छे। हा। हा, अब सुनील महाराज वाईपेट, ए बापूरो कार्यक्रम रहिये। चलो, जल्दी न जल्दी यार कोशिश करो। जगत गुरु सेवालाल महाराज की। बोलो रे भाई सब संतन की।